Ilanngutassiaq EU-mut tunngassuteqartoq pillugu maannakkut nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq pulaartigissavarput tamassa. Qujan. EU-mut ilaasortanngorsinnaaneq Demokraatiniit maannakkut misissorneqarnissaa kissaatigineqarpoq. Tassalu misissuitsiniarneq una naalakkersuisuniit tapersersorneqanngitsoq oqaatigineqarpoq. Sooruna tapersersorneqanngitsoq? Tassa naluneqanngitsutut innuttaasut EU-mut ilaasortaanissamik 82-imili taasitinneqarnikuupput, taannalu aallaavigalugu EF-iminngaanniit nunarput ilaasortaajunnaarnikuulluni. Ullumikkut naalakkersuisut naliliinerat imaappoq: EU ima pisoqarfiutigivoq aammalu aaqqissugaanermigut allanngoriartortigivoq nunatut namminerisatut ilaasortaanissaq EU-mi naalagaaffinngortinnata ajornartoq. Ukiumut aalisakkanik paarlaassilluni nunatta pissarsiutissartagai 220 millionit. Taakkua nalilersorneqaqqittariaqalinnginnerlutik? Tassa EU-mut suleqateqarnerput nalilersorneqartuarpoq, aamma upernaap ingerlanerani naalakkersuisut siulittaasuata EU qullersaa, kommissionimi siulittaasuat taavalu danskit ministeriunerat peqatigalugit ataatsimoortumik siunnerfeqaqatigiipput, tassani suleqatigiinnerup nutarterneqarnissaanut imarisai aatsitassanut allatigullu nunatta aningaasalersuiffigineqarnissaa pillugu ilaatigut immersuisoqarnissaanik oqariartuuteqartumik. Taamaattumik ukiut ingerlaneranni EU-mut attaveqaatigut nutarterneqartuarput, taamaattumik uninnganngilaq. EU-mut nunarput ilaasortanngoqqissagaluarpat nunatsinnut kingunerluutigisinnaasai isaasalerlugit suugami? Tassa siullermik nunarput naalagaaffiunngilaq, taamaasillunilu EU-mut ilaasortanngussagaluarutta kunngeqarfiup ataani nunarput ilaasortaasussaavugut, taannalu alloriarnertut kingumut naalakkersuisut nalilerpaat aamma sunniuteqarsinnaanerput tassuuna annertuseriartussaasutut takorloorsinnaanngilluinnarparput. Tassa kinguariarnertut nalilerparsi. Suu. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujan.